Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji rinkiekt. Mann, is dat koolt worrn in Plattdüütschland. Dorbi hebbt se uns doch jümmers wat von Klimawannel vertellt. Goot, wenn sik dat Klima ännert, dat geiht ja ok in twee Richtungen. De Weltünnergangsklock, de is nu ok mal wedder verstellt worrn. Ok dat geiht ja in twee Richtungen. Aver de is jümmers na vörn verstellt worrn. Nu op 85 Sekunnen vör 12. Op Grund von de aktuelle Weltlaag. Op 0 Sekunnen vör, also genau op 12, dat geiht ja nich, dat heff ik jo ja al mal verkloort, wiel wenn dat so wiet is, is överhaupt keene mehr dor, de dat denn maken kann. Of dat en Troost is? Ik weet dat ok nich. Ik heff dor aver mal över nadacht: Wat kann man in 85 Sekunnen denn noch so allens berieden? Also, ik glööv, ik wöör mi för 'ne Currywust entscheiden. Ik wöör aver noch versöken, de anschrieven to laten. Dat mag aver ok al knapp warrn. Du bruukst ja ok nich loslopen, üm een von de 2000 Luftschutzbunker optosöken, de wi mal in Düütschland hatt hebbt. Nee, wi hebbt nämlich blots noch 579. Un von de is överhaupt keene mehr in Funktion. Aver in Dezember, dor bruukt wi de. Dat ZDF, dat hett nu „Wetten, dass“ wedder utgraavt mit Tom un Bill Kaulitz. Un dor bün ik toversichtlich, bestimmt ok noch mit Heidi Klum. Wat hett dat ZDF sik denn dorbi dacht? Dat kann ja sülvst dat Dschungelcamp nich wedder goot maken oder Mario Basler mit siene Gastrull bi „Sturm der Liebe“. Villicht is aver graad deswegen de Weltünnergangsklock na vörn stellt worrn. Un as of dat noch allens nich noog weer, nu hett de CDU-Wirtschaftsraat noch den Vörslag maakt, dat wi bi'n Tähndokter nu bald allens sülvst betahlen schüllt. Dat wöör de Krankenkassen entlasten. Also, wenn dat man nich de Gastwirtschaftsraat ween is. Bi'n Tähndokter allens sülvst betahlen. Ik kann jo seggen, wat passeert: De Krankenkassen, de warrt entlast. Aver gliek dorna gaht alle Tähndokters pleite un in 20 Johr is Düütschland en tähnloses Volk. Also, dat gaht aver nich ahn Spuren an de Weltünnergangsklock vörbi. In Düütschland hett dat ja nu Halfjohrestüügnisse geven. Dat mag för den een oder annern Schöler ok Weltünnergang bedüüdt hebben. Un deswegen is ok glieks wedder dat Tüügnistelefon in Gang sett worrn. Experten un Schoolpsychologen, de hebbt dor denn versöcht to hölpen. Also, dat hett dat to mien Tiet noch nich geven. Aver dat harr mi ok holpen, wenn ik to mien Öllern denn seggt harr: Hier, dor is mien Tüügnis un dor is de Nummer, wo ji anropen köönt. Nu warrt dat aver Tiet wedder för Helmut, unsen Experten. Also, nee, nich för dat Tüügnistelefon, nee, för de Levenslagen so insgesamt. Helmut! Moin, ja, hier bün ik wedder, jo'n Helmut. Ik wull mi nu egentlich sülvstännig maken mit so'n Gratulier- un Beileidsservice. Also, so wie uns Börgermeister un uns Pastor dat ja ok jümmers maakt. Also, wenn du nu mal verhinnert büst, verreist, krank oder wat ok jümmers, oder ji hebbt jo vertöörnt, oder du kannst oder du wullt nich sülvst gratulieren un Beileid wünschen, denn kannst du mi beopdragen un denn maak ik dat för di. Ok schon mal so'n Spezialopdrag. En Bispeel: Ik kaam von Karl Hemmann. He schull di egentlich to'n Geburtsdag gratulieren. Aver he will dat nich. Sluss. Oder mal wat ganz anneres: Wenn du nu statt Beileid to wünschen Glückwünsche övermitteln wullt, denn is dat ganz speziell. Dat köst op alle Fälle al mal extra. Nu harr ji mi aver mit jo'ne Weltünnergangsklock ganz ut de Fassung bröcht. 85 Sekunnen. Dor bruuk ik doch gor nich mehr loslopen. Un wenn ik losloop, denn mutt ik doch al beides mitenanner verbinnen. Ik müch von Harten to'n Geburtsdag gratulieren un alles Gode wünschen un ok al mal mien herzlichet Beileid. Herzlichet Beileid? Wat is mit di denn los? 81, 82, 83, 84, 85. Aver denn schull ok irgendwat passeren. Ansünsten stah ik dor temlich dumm rüm. Tschüss, Helmut. 86, 87. Nix passeert, Helmut. Allens kloor, alles wunnerbest. Wi hebbt nu noch de Sportnarichten. Handball-Europameisterschaft is ja nu vörbi. De düütsche Mannschaft hett enen hervorragenden tweten Platz besett. Wunnerbor, allerbest. Olympia hett ja ok anfungen, is aver ok bether noch nich so veel passeert. Kummt villicht noch. Football, dat klammert wi hüüt ok mal ut, is ja ok kuum wat passeert. Also, segg ik. St. Pauli- un HSV-Fans, de seht dat ja anners. Mal kieken, wer dor an't Enn an de Ünnergangsklock dreiht. Bi mi hett dat nu ok en Enn. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat goot gahn, laat den Sneeschübers aver noch buten. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.